وختی وتی جماعت ورگشتن، پیایی و عیسی نزیک بی و د براور او زونی زه و گوت: ای آقا، و کور مه رحم کو، او سر داره و سخت عذاو میکشه. بیشتر وختیا د مین تش و او مفته. اونه وتی شاگردیات اووردم، اما نتونستن شفاش بیان. عیسی د جوش گوت: ای نسل بی ایمون و منحرف، تا و کی وا شما بووم و تحمل تو بکم؟ ونه وتی مه بیارید. بعد عیسی و دیو تشر زه و دیو د کور اوما ودر و او کور هی د او موقع شفا بورد. اوسه شاگردیا وتی عیسی اومان و د خلوت د او پرسین: سیچه ما نتونستیم او دیوه ودر بکیم؟ عیسی وشو جوو ده: سیه که ایمون تو کمه. حقیقت وشما موم، ار ایمونی و کوچکی یه دونه خردل داشتویید، میتونید و ای کو بویید: دیچه و اوچه جاوجا بو و جاوجا مووه و هیچ کاری سی شما ناممکن نی. اما ای جنس جز و روزه و دوعا ودر نمیره.